pan Radio Tezulutlán y Estéreo Gerardi. Re' noq suqkiil k'uxliis taq aweh taq B'eleju, aj San Marcos, aj Pajuil, aj Las Limas, aj Jumuuk, aj Soch 1, Soch 2. Was taq nichaaq' aj Poqomchi', najtir q'iij eliik naq inqab'iraj pan ch'ihch' re' qaq'orb'al Poqomchi', ki'ik naq taqe tz'uuy nka'n cho pan taq looq' laj re' Radio Tezulutlán ruch'iil Estéreo Gerardi, re' naj haaw eliik naq nq'orik ar, re' ha' ma' Tul Jor, ha' ma' Esteban, eliik naq q'iij nq'orik, rik'saj naq taqe tz'uuy pan qaq'orb'al. Qilow ti ajwach ajab'ees re' yu'na. K'aleen taq aweh chawunchelaal, hat-taq tutb'ees ajab'ees, nimaal k'ahchi' kinawilom taq chiwach junq'aam wili. Re' nib'ihnaal hin ma' Esteban Tul Jor, hin aj Munchuh, hin aj Santa Cruz Verapaz. Jenaj suqkiil k'uxliis chaweh taqe hat aj Chicamán, Quiché, hat-taq jarub' xab'iraj taq, o wilik q'iij niq'orb'al pan Radio Tezulutlán y Estéreo Gerardi, hin xinkamanik chiwach 17 haab'. Re' nikamaj xnib'an chi riij loq'laj kowsanik iib', chi riij tijinik iib', chi riij nimanik chipaam i Santa Iglesia. Chi re' noq ma' nab'iraj chik niq'orb'al taq pan radio ru'um chi xponik na q'iij, xponik na hora chi ma'xta chik qaq'or i hoob' lajeeb'. Re're' k'axkilal wih'ik, hoob' lajeeb' xkuxik wach. Je' re' noq chiwach i haab' 2015 xkahnik, ma'xta chik programación pan teew, ma' xelik chik qaq'orb'al. Chi riij i re', qakowej naq qak'ux, qakowej naq qaamna, xk'ahteb'ik taqe rikamanb'al i Radio Tezulutlán ch'iil Gerardi, kijal reh antena, ma' q'e' ta chik nponik i ransil chipaam taqe ye'aab', je' re' noq ma' xqakowej ta chik qak'ux chi rikowesjiik wach i programa pan Poqomchi', je' re' noq chiwach i q'iij wili, pues, je' rikab' nqaq'or, nik' nimaal k'isinal haj wilik kamanik qa'n, pues, kahnik taq pan awaamna, kahnik taq pan ak'ux, kahnik taq chi saqom chii' saqom wach chipaam ab'is akapew taq, ma' je' ma' Esteban nq'orik pan radio, kuuk' taqe k'ihaal aj kamanoom xikamanik ar, xa xkahnik jenaj, je' rikab' nq'orarik pan kaxlan q'orik, quedó en la historia, xkahnik chipaam i rumelil i qawii', i qaloq'il, xa re' chik qaq'orb'al, xa re' chik i quxlab'al, xkahnik wa taq yuuq' k'ixkaab', nkapaj hin, kahnik taq pan ak'ux, haj wach ma' Esteban, chi rib'an, chi rikamanej, haj wilik yu'na ixoq, wilkiin. Wilkiin chi kamanik xa re' la' pan teew ma'xta chik, pero nim Qajaaw ma' re' qal kab'iij, k'ahchi' qakowem qiib' kuuk' taqe qas qachaaq', quch aj Poqom, ma' re' qal kab'iij, neqojelik wo' chik pan teew ruuk' jeno'q ak' kamanik, ak' programación chi riij haj wilik wo' kamanik qa'n kuuk' taqe qas qachaaq'. Suqkiil k'uxliis taq aweh taq B'eleju, aj San Marcos, aj Pajuil, aj Las Limas, aj Pan K'ix, aj Jumuuk, aj Soch 1, Soch 2, nimaal taqe qas qachaaq' wilkeeb' cho ar Chicamán, Quiché, pan tinamit, nimaal taqe wilkeeb' parroquia Lancetillo, chi'nchel taqe qas qachaaq' re' suqkiil k'uxliis chi keh, junelik xkib'iraj radio, junelik xponik kisuqkiil k'uxliis ruuk' mensaje de texto, xponik wo' chi tz'ihb'imaj, je' re' noq nk'ulik pan qak'ux chu'nchel, wilkaat taq pan nik'ux was taq nichaaq', wilkaat taq pan waamna, junelik tinikapaj taq, yu'na hin aj mayijinel, hin guía espiritual, junelik kinqik'saj reh yuuq' k'ixkaab' b'elejeb' yuuq', nqa'n qatiij qojpahqanik chawiij taq, je' re' noq ma' hat ta sahchinaq taq pan nik'ux, wilkaat taq chi junelik chipaam ju'jun i mayijinik nqa'n ayu' chipaam qayuq'ul qak'ixkab'al ayu' San Cristóbal, Santa Cruz, Tactic, ha' qojkan rimayijinik, junelik wilkaat taq chipaam i loq'laj qab'iis qakapew, i loq'laj qatiij. Ntioxej aweh taq, xa re' wilik kiib' ixib' niq'orb'al, ntioxej wo' reh licenciado Francisco wilik ayu', jenaj suqkiil k'uxliis chaweh, ruuk' akamaj, ruuk' aha' wilik k'ahchikaat ar kuuk' taqe k'ijolaq ixoqaq, kuuk' taqe aj tijom, aj tijom iib', jenaj suqkiil k'uxliis keh pan kitijinb'al, xa re' jenaj niq'or keh, ma' nqasach wach qaq'orb'al pan Poqomchi'. Qojq'oroq pan Poqomchi' chi qaq'aaq', aha' niqoj-ooj kuuk' taqe qatuut, kuuk' taqe qajaaw, kuuk' taqe komonil, aha' niqamol wii' qiib', qojq'oroq junelik pan Poqomchi', maj re're' risuqkilal, re're' rib'ihomal wach i qaq'orb'al. Xa re' wili niq'orb'al awuuk' licenciado Francisco, Dios aweh nimal k'isnal q'orb'al namol weh, jenaj suqkiil k'uxliis chi keh taqe chu'nchel qakomon wilkeeb' ar pa riyuq'ul B'eleju, Chicamán. Suq taq qak'ux pan qapaam, Ajaw chi Iloq' laj Dios, tik'at cho kuuk' qAjaw Jesús, ru'um